Tak bisa, ku tak mampu melupakanmu, karena kau begitu berarti. Haruskah aku memendam perasaan ini sampai aku mati? Au rangge ni tau. Bunga otok sia kasa doang dohor. Au rangge sia doho. Iya, mau galau ke sia doho ni. Dia pasti lakuin deh. Dake si. 1 detik nahu tanda nggomi. 1 detik kemudian ndai dua kenalan. 1 detik kemudian nahu tembak nggomi. 1 detik kemudian ndai dua ne'e angi. 1 detik kemudian ndai dua putus. Tapi butuh 1000 tahun untuk aku melupakanmu. De harato mangko de jauh na taraso. Caru kan gombal nahu dou. Caru poda gombal ande, caru poda. Nae, dou ne'e kene lanto wes saya. Kawara silau dua di muti ama ami, nggahiku campo palasiku lao cumpu, pahu parasaki maruma kidi ma campo romo malai si au. Nahu wati si midimu, nahu ka babu di moti ke. Babu lalo pani, sia dirugikan mada ita ede. Nae, de kejam jare. Ayo babu ra ni. Pada kanta la daus. Kawara babu poda nahu. Biar madam kanta na bamane, babu lalo pani. Midi nggomi palu mesin orang selalu kantem deh. Ba bantu ja lenga, oke, dolok au. Bantu lenga, dolok aus. Taho ra, ndai dua putus sampai ake, Pak. Nah, sayang. Sayang. Ede si, Mat, neraka. Merah, lu tolong. Pas itu pusing kita, Mama. Wakil. Santet masalah siwe sa'e ni pipiki. Gila. Jadi ku sedine de ba ma kone sia da tantu ede. Gila. Nampuka re di nahu. Hah? Saru ade na tonda ka doho di nahu, wis cacau ne. Iyo, de kecil mata parsadas ngene. Tahu. La, aku tonton tahu asang ke parung sinu, selalu kate. Banyak maaf nih, saya. Iyo, kedua kali, Bu. Kudu lampu hati mena nahu. Caru ja hate menane. Jadi, tahu jaga rumah, sarai mun di udi. Biar mulai. Lah, aku tonton tahu. Ira ide pidana, ira piu ka mate.